Нурай, изеннер, изеннер пасхаларына, кем пісті кӧрче. Піс пӱӱн пазох чоохтасчабыс Нурай Гюнешнең хада. Че, Нурай, сірерге сӧс. Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, піс пӱӱнде Виктор Яковлевич Бутанаевтеңер кӧмес-кӧмес чоохтасчабыс. Хакас чонының паза хобыйлар сӧӧгінің саблығ оолғы, улуғ учёнай, наукаҷа саблығ тюрколог, профессор Виктор Яковлевич Бутанаев. Ол хакас чонының тархынына, культуразына, тіліне улуғ хозым ит салған, кӧп істезігліг тоғыстар апарған, хакас аалларынҷа кӧп чӧр салған. Нымахтар, кип-чоохтар чыып пасхан. Национальнай конференцияларда, симпозиумларда хакастарның тархынынаңар, тілінеңер, этнографияданаңар, археологияданаңар кӧп информациялар пирген, кинделер сығар салған. Виктор Яковлевич Бутанаев Соян тӱрктерінің культуразын, кибірлерін, чонның иңне кирен шаманизме, хакас родтарын істезіп, кинделер пас салған, аның соонда кӧп кинделер, учебниктер, сӧстіктер, хакас мӱчелі кип-чоохтар халғаннар. Хакасияның гербін тӧстиринде араласхан. 4 июньда 78 частығда Ах чарыхтаң парыбысхан саблығ учёнай, этнограф, тархын наукаларының докторы, профессор Виктор Яковлевич Бутанаев. Ол Ӱстӱнзархы Сибирьнің тархынын, пурунғы культуразын тирең істен турған. Ол аймах пасха материалларны чыып, аны пӱкӱле киндеде сығарҷаң. Аның кӱстенгенінең Тун пайрам ӱлӱкӱнін таныхтап сыхханнар. Ол чон кибірлерін чахсы пілҷең, тайығлар иртірерге полысчаң. Позының наука тоғыстарын толдырып, кӧп кізілернең тоғысчаң. Аймах архивтерде тоғынҷаң. Пу чуртаста чізе сірерге Виктор Яковлевич хайди полысхан, хайди сірер аннаң танысхазар, чоохтасхазар? Я, мин Бутанаевнең Тағлығ Алтайда 2014 чылда танысып алғам. Ол мағаа «Толы Хоорай чонының олаңай паза улуғ кӱннері» теен киндені сыйлаан. Пу иткен чылда диссертациямнаң палғалысты, я, сірер пілчезер, мин диссертациям ас-тамахтаңар полған. Бутанаевтің ас-тамахтаңар пір киндезі пар. Мин сурығларым хоостыра аннаң хада чӧптескем. Мағаа ол тузалығ чӧптер пирген. Пу чооғымда мин позымның ачырғазымнаң ӱлесчем. Я, Виктор Яковлевич Бутанаев чарых омазы пістің чӱреебісте хаҷан даа халар. Виктор Бутанаевтің кӧп істезігліг тоғыстары пар. Турцияда ол хакасча-тӱркче сӧстікті авторларнаң сығарып алған. Я, Виктор Яковлевич Бутанаевтің чатхан чирі нымзах ползын, парған чирі чарых ползын. Ну, я, сынап та, Виктор Яковлевич, мин сағынчам, пістің чонда аның иткен тоғыстары ӱрге халар, и нинҷе чон пар, нинҷе кізілер пар, пістің дее тастыхти, пасха чоннарға, мин сағынчам, аның тоғыстары уғаа тузалығ полар. Мин сірернің сӧстеріңе хозылчам.